Kardaşlarım, ne fayda olacek, eer bir kimsey deyärseydi, ani onun inanı var, ama işleri yok? Var mı nicä bu soy inan onu kurtarsın? Eer kardaş ya da kızkardaş rubasızsaydı, hem onnarın hergünkü imeelii yoksaydı, da sizdän birisi deyärseydi: "Gidin uslulukta, yısının hem doyunun", ama vermärseydi onnara, ne güüdä için lääzım, ne fayda olur? Hep ölä inanın da işleri olmarsaydı, inan ölü olêr. Beki dä bir kimsey deyecek: "Sendä var inan, bendä var işlär. Göster bana senin işsiz inanını, bän dä sana benim inanımı işlerimnän gösterecäm." Sän inanêrsın, ani Allah birdir. İi yapêrsın. Fena duhlar da inanêrlar hem titirerlär. İsteersin mi sän, boş kafalı adam, biläsin, ani inan, işleri yoksaydı, faydasızdır? Bizim boba Avraam işlerinnän dooru sayılmadı mı, getirip kendi oolunu İsaakı kurban olarak kurbannık üstündä? Görersin mi, ani onun inanı işlerinnän barabar işlärdi, da inanı işlerinnän taman oldu. Bu türlü tamannandı Ayoz Yazının sözleri: "Avraam inandı Allahı, da bununnan dooru sayıldı." Onuştan Avraama Allahın dostu denildi. Esap alêrsın mı, ani insan kendi işlerinnän dooru sayılêr, ama diil salt inanınnan? Hep ölä maskara Raav da işlerinnän dooru sayılmadı mı, açan konakladı gözçüleri da çıkardı onnarı kasabadan, ki geeri başka yoldan gitsinnär? Nicä duhsuz güüdä ölü, hep ölä işsiz inan da ölü.